Республикаса национальнӧй галереяын восьтісны ЛНР да Ровеньки карлы отсасьӧмлы сиӧм фотовыставка. Кыдзи тыдовтчӧ, Коми та серти пуктіс ыджыд пай. Снимокъяссӧ донъяліс миян снимайтан котыр. Сегодняшняя выставка, она очень перекликается с историей русского государства. Всю жизнь российское государство, оно прирастало территорией на основе мирных планов. Сами люди, сами народы шли в страну Россия. Ӧткодь культура, история — со мый ӧтувтӧ выль регионъяс миянкӧд. 2 миллион сайӧ морт воисны чужанінас. Крым, Севастополь, а во сайын Луганскӧй, Донецкӧй народнӧй республикаяс, Запорожскӧй да Херсонскӧй областьяс. Таӧдз Донбассын вӧлі кӧкъямыс во чӧжся тыш. Мирные жители страдают. Мирнӧй йӧзӧс нартитӧны нацистъяс, мукӧд странаясысь наёмникъяс, НАТО-лӧн режим. Чайта, матысса кадӧ ставыс помасяс, воас мирнӧй кад, республикаяс ӧтувтчасны миян государствокӧд. Выставка вылын Коми Республика да Ровеньки каркӧд ӧтувъя уджалӧм йылысь снимокъяс. Сёрнитчӧм кырымалӧмсянь да быдсяма отсӧгӧдз. Велӧдчан да дзоньвидзалун видзан стрӧйбаяс дзоньталӧм, тӧв кежлӧ дасьтысьӧм, медицинскӧй да культурнӧй десант, гуманитарнӧй отсӧг. Снимокыс абу уна, но быдӧн мӧвп: ми ӧтлаын. Это действительно великое историческое событие. Тайӧ тӧдчана историческӧй лоӧмтор. Йӧз мудзисны Киевса режимысь, кор йӧзӧс пыдди оз пуктыны, виялӧны. Йӧзыс шуисны ӧтувтчыны странакӧд. Гуманитарнӧй миссияӧ пырӧдчисны организацияяс да овмӧсъяс: Народнӧй фронт, «Единӧй Россия», «Добрая республика» фонд. Колян вежоннас Комиысь бара муніс гуманитарнӧй конвой. Доброе утро, друзья! Вот приехала фура с Республики Коми. Сейчас будем разгружать. 20 тонна фура, 30 кубометр пӧвъяс, 800 килограмм гуманитарнӧй отсӧг, боечьяслы посылкаяс. Коми отсалӧ подшефнӧй Ровеньки карлы, Белгородскӧй обласьтлы да миян боечьяслы. На обратном пути машина, которая отвезла этот груз и разгрузилась, Бӧрсӧ локтігас машинаӧ сӧвтісны груз Шебекиноын, шопёр шуӧ, кутісны лыйлыны, машина мӧдӧдчис канонада улын нин. Та вӧсна миян волонтёръяслӧн уджыс ӧпаснӧй. Ми аттьӧалам водительӧс, коді повтӧг босьтіс миянлысь груз, нуис местаӧдз. Фотовыставка страналӧн да регионлӧн выль территорияяс вӧсна тӧждлун йылысь. Экспозиция уджалас октябрь 10-ӧд лунӧдз. Виктория Морохина, Ольга Коняева, Эдуард Бушуев, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.